Monde na malaklak, usu sera gen serong noknok ni bue mamavis. Usu sera ne ni o ror bue na megen bas. Matak na mong o buk tortorok ie, ni bue mamavis sur o buk neng sbiring wes nek. Sur nek sondom wes o viringring na tvit me nek ti. Matak na mong o buk tortorok bek, bue wor. Nek morong o kporkporong do. Neng bitrong nek sagaleang wa sur nek sel tuar totgal bages. Nek wes gor o misin neng, wes galeang ma gor o misin neng. Sur nek sondum won kolo viringring se nek kamrong. Totgal tuwal, moreas kaneng, temegen wor tuwal. Monde ni mting o meken me o maram, ni mbit rong o merean sie, ni mting o lo me o bul me o ngose, temegen ni bue bas, sur o viringring bas. Totgal iru, na lenge temegen. O viringring na tvit me nek ti, ner ban mande na lenge temegen. Valvalau na me temegen ni o buk bue, Baibol ni o valvalau na me temegen. Baibol ni tvit sur o alenge temegen ti, ti o viringring bue. O viringring bas neng ni butut bue. Temegen ni team bas gen. Totgal itol, temegen mting o maram. Temegen mting o maram ti tia wor na langan. Ni mvalvalau mun o bulu sur o bulu son ma. O mileng ban ma morwa na man valvalau. Ni mting o nau ti tia wor mela na langan. Ni mting o lem ti tia wor mela na langan. Ni mting o viringring kaner ti stil nau me viringring ti stil lem ti tia wor na langan. Ti tia wor na langan, ni mting bas o viringring lo maram ne. O viringring geseng ni malaklak den, sur ni mting ti tiam bas wor na langan. Totgal ivet, i Atam me Iv. I temegen mting o ngmarat tuwal o rokwa tuwal. Ni mbar na saru i Atam me Iv. Ni mla na lalwen muni ru, sur sel gor na mon o viringring. Temegen mwok wetati tuar o ngmas sur sel gor. Un o ngmas neng temegen tuan van me ru ti ie. Tuan walau me ru ti. Ru i tsi kot. Temegen la viringring muni ru o wigi raga ka ru sugan. La tuar o wigi raga wor ni mwes i ru den. Ru msag lo ngmas neng o tuar tundun ie ni o ngmer galvet maram. Ni mbanel i ru ma lo ngmas. Ni mgal i ru, sur i ru trong taler gor na lenge temegen. Ni mbit muni ru, sur ru sugan o wigi raga neng se temegen kam wes i ru den. Bas ti ru mgan o wigi raga neng ti o bug ban ma lmaram. Bete un o wasngi neng, o sasa na mor me temegen, ni en bas lo wasngi neng le. I temegen mla keriag i ru den o wasngi neng ka ni mla i ru ti ie. Bete lo wasngi neng, o maram, o bu ban ma. Dau ti, o maram, ni mban reas den temegen. Bete un o wasngi neng, o tundun trong wasa ti, tundun tseng ti, o tundun tmat ti. Totgal i tevelem, i Ken me i Epel. I Atam me Iv in toru i ru o ngmarat. Na saru i Ken me i Epel. Temegen malaklak den o viringring i Epel dau ti. I Ken ni tmorus me o viringring i Epel dau ti. I temegen i me veg i Ken sur o meti vasan i mdau muni tsen. I temegen na lon kot sur o tundun dau o bu ti. I temegen ni moros rong o tundun sma sag malaklak. La o bu wor ni tdau ti o tundun sa wutu e usmi. Totgal livite, i Noa me na mon o kwatiak. Monden don o tau o banok, i Atam me Iv i tengteng re ru vuvur. Ner dau o meti vasa ti, temegen malaklak usmi den. Ner bas, ner dau o bug ti, ner tondom av usmi temegen. Ti velvel kong, ner dau o bug ti. Temegen tondom ti rong ni sdau o lip, svan ma sur ner. O tundun wor tuwal ie, ni moros i temegen. Ni trong tea gor na lenge temegen ti, na san i Noa. Temegen bit mu i Noa, sur ni sbasa tuar ak. Sur ni salon ni sies den o lip. Ni mla i Noa o tau bubur sur basa o ak neng. Monden i Noa tbasa o ak neng ti, ni tvit me ner ti rong i temegen, svelekrea ner, sur o meti vasa ner dau ti. Temegen siria ma o lip sur ner. La o tundun gesneng ner tmurusme rongrong gor na lengi i Noa. La ner tmurusme sakara vata na meti wor ner dau ti. Totkal 7, o lif bus o maram. I temegen mla o viringring vet lem banma muni Noa. Ti i Noa songo ner leak. Ti i Noa me namon o rokwa me inton i tol. Ti nemeteler o rokrokwa. Ti ner mkal leak. Ner bul levetol me o viringring vet le maram ne ner wor leak. Ti i temegen bur o metelol. O meran i levero mban temegen msiriama os. Ti ni mla o be den lelem kalma meken. O meran 40 o lif ban wonwon o maram. Ti ni mbasnok sur biring o tundun negetam. Ti o tundun wunwun lumbas o lif mlavata ner. Ti i Noa me namon o totogo ner mes sur o domtum namor muni temegen. Totkal 8, i Ebraham, i Sera me i Aisak. Monden o tao vovor banok, ra tengtengre i Noa ner banma un o sisi tundun vovor. I Ebraham ni tuar si tundun ni banden i Noa. Ni tuar tundun ni moros mamavis i temegen. Ti ni trong teagor na lengi i temegen ti. Temegen bit tuar walwalau muni Ebraham rong o sisi tundun ka ner banden i Noa banma ner svanma o tundun vovor. I Ebraham me namon rokwa i Sera in toru bek. La i ru welwel kwong ru tol valau muni temegen ti. Ndeng i Ebraham me i Sera ru banma tamtamarga ti in toru kwara tuwal i temegen mlama muni ru. Ru mtul na san i Aisak. I temegen bit rong ni svawe a ner tia me ran tur. Totkal 9, i Moses me o levereg nem i temegen. Ra tengtengre i Aisak ner banma vovor, ner var ner Israel. I Moses ni banden i tengre i Aisak, ni tondom tum i temegen ti. Tuar kwong i temegen bar i Moses sur ni svan meketou. Temegen balvalau mini. Temegen mla o levereg mini, sur i Moses vatna o tuntundun me. I Moses msiu den meketou neng me o levereg nem i temegen. Ni mrep un o ngosngose vunbatar. I temegen moros o tundun smas i tian o levereg namon. Totkal 10, levereg 10 nem i temegen. O levereg 10 temegen mla muni Moses ni vue mamavis. O tundun ka ner mi tiag o levereg neng, i temegen svawe a ner. Nengen o levereg nem i temegen. I nek smas o ndomaf ni, olol mi ni, rong na langan. Nek ndomaf ni, olol mi ni, rong na langan. Sur ni wor ni temegen. Igen dau ler wor na megen dondom, sur igen solol un o viringring vet le maram ne. Igen toror ler me na se i temegen. Igen sma sakra o meran tual nem i temegen. Ra totogo ner smas o ndoma bo vev tia me tam. Igen vusvus ler o tundun. O tundun vlia ni bea ler o rokwa le o marat nem i tuar tundun vages. Igen mat galagal ler le baka o tundun. Igen moros ler o viringring nem i tuar tundun kak marwa na megen. Totkal 11, olol den o bu. Nokbong nem i Moses, o tundun dau o bu, ni smas olol me tuar o neatiki o sipsip, sur ni svan kelma uni temegen. O neatiki sipsip ni smat, ni sviase o tundun neng ka ni mdau o bu. O met vi neng, ner sndau sur ner sundung won kel, sur ni vrong una negi temegen. Sur ni sndau tu sundundum nemi temegen. O neatiki sipsip neng, ni marwa tuar o elel. Ni marwa tuar o elel sur ni tibeseriam ti, ni marwa tuar olol. Marwa ni svan malama. Temegen namon vatvat ye sur ni siriam enton, sur ni nton, sur ni svan mal maram, i Jisas ni ban mal maram ne ni marwa olol. Totkal 12, ner vatvat sur tuar vais. O tao vovor ban nokor, o engsel nemi temegen ban ma ni bit mun tuar rokpa, ni trong usule o marat, na san i Meri. Meri ner vatvat rong kak ni slia me tuar o marat, na san i Josep. Engsel bit mun i Meri rong, i temegen dao vue mamavis menek. Na takwang sie, nek svusus tuar o neatiki tokong marat, nek stul na san rong Jisas. Meri bit mun o engsel neng rong. Na trong usmele ong marat. O vatvat neng svane tiar ka svama. O engsel maram ni rong. O vuvrong svan masur nek, dao in tong neng nis vuvrong. Ni inti God. O tundun svar ni rong inti God. O engsel ni bana tiar ma uni Josep. Un tuar kporkpor ni bit mun Josep rong. Josep nek tmat wut ler sur tlai Meri marwa na mong rokpa. O saka nit liwo til takpan, ni ban ma una vuvrong. Nis vusus tuar o netigi togo marat. Neks ti nasan i Jisas. I Jisas, ni marwa o tundun ka nis biring o maram. Josep mlai Meri marwa namon o rokpa. Nit ngor usme mini ndeng o togom wot. Totgal 13, Jisas mwot. Monden, o king bit mene rong ner smas van kel uno wasngi kai tembor msagie. Sur ner slu ner. Meri me Josep ru smas van kel uno wasngi a Betlehem. Rum deng a Betlehem, o wasngi mbek sur sagie. Ner ban un tuar wasngi ka ner tlagan gan ge buluk tie. Uno wasngi neng i Meri mbusus i Jisas ie. Uno wasngi neng, o engsel bana tiar ma un ner, uno tundun ka ner tiel goro sipsip ti. Ner tiel goro nambalar o sipsip ti un tuar wasngi, virita, engsel bit mene rong, na tsaror o ror we mun kimi ti. Ni o ror we mun o tundun bas, puri tuar vais ni mwot mal maram. Ni i Jisas. O tundun ka ner tiel goro sipsip ti, ner tmat wut mavis ti. O engsel vovor banden mal melek, ner tbit o varian mun temegen ti. O tundun ka ner tiel goro sipsip ti, ner bit, gen van a Betlehem, gen siel o saka mban ma ie. Monden ner mel Jisas, ner van ner bit mun o tundun, o sav ror ka ner mel den i Jisas. O tundun bas ner mrong o ror we neng, namalar mrong den. O totgal 14, meran ka Jisas. I Jisas mli wol ke avri Josep te me Meri, a mono tao 12, Josep me Meri mlai Jisas ban a Jerusalem. Nim bit tiar na lingi temegen mun rat lvoto vet a Jerusalem. Nim rong tiang ner, nim burus o dondom den ner. Namalar mrong den ni, sur naman dondom liwo wini temegen. I Jisas namon o tao mdeng 30, nim kwete votog o tundun sur na lingi temegen. O tundun vovor mondomap namon o vatvat na, ti ner mitia ni. Do ner tundum tum usmi ni, la ner dao ni ti. O totgal 15, o vasas nemi temegen. Meran ka na lalvin ye temegen mlamini. Nim dau o vasas vovor. Nim dau o saman ner mrong wekil, o tundun ka na matar mwon, na matar mwekil. Nim dau o nau ka masa nim wekil, nim ban meke nda nau, o tundun mel o vasas ka nim dau, vovor ner mundum tum rong ni nim banden ma i temegen. Nang malar mrong den o vringring o vasas ka nit dau ti. I meran ka na lalvin ye sur ni sbiring wes duru. O totgal 16, o meran ka mrong wasa. O meran ka nim dau o vringring vtiar. Tundun vovor ner mitia ni. Ni biring tias o tundun vovor, ni tvat na o tundun ti, vovor ner mitia ni. O meran ka ni ban ma sur ni svesera me tiar o temtiam nemi temegen. Sur slakel o tundun svan mal temegen. Nao na won wor uno vringring gesneng. Rat lulu wo vet luvur tar, ner tmursus me Jisas. Na moro ngmeal marmar mavis. Ner tondom tum vus me rong temegen msira ni ma. Ner tmursus me witwit tiar o levearing nemi temegen, ka ner tdau ti. La ner mdau o mbu una neke i temegen. Rat lvoto neng ner mdau o valvala walgal suri Jisas. Ndau ti rat soltia ner mrot i Jisas. Rat soltia ner mrot ni, ner mbus ni. Ner msiar mini tuar o hat ner mwok me o ge wol kaka. O matmat ye ye ti ner mbor ni. Ne kondom i tiakel Jisas ni inti God. Na lalven ye, sur ni svelekrea wes o tundun gesneng. Ni msakara vata wor sur o vatvat nemi temegen. Sur nes mas ndau mini mari. O totgal 17, ner mwos i maran ka meke wolwol. Rat soltia ner mwos i Jisas meke tuar wolwol. Ner mwok o wolwol neng me o biliang, ner mbatkae Jisas meke, ni mtakapan ni mat. Monden, miat wur tang mo, ner sa wus o tundun ka ner ndau vringring ti tat ri wus me. Wos ner meke wolwol. O tundun i ro mela, ka rut ndau miat wi vasati, ner wos mela i rup tia me Jisas. Jisas ni o tundun wus me ka nit ndau vringring ti vasa. Nit ndau wus me tuar o saka vasa. Jisas lao mbu neng ti ka namegen. Gen bas gen ndau o mbu neng ti, gen bas gen smasmat sur. Jisas ni ban ma marwa olol, sur ni sbiring gen. Ni mwol nambegi gen, gen sbit tiar namegen o mbu, gen sundom vata namegen o mbu. I temegen ni sundom vata namegen o mbu, sur ni sbiring gen. Jisas sundom vata nambegi gen, kak gen sundom won i Jisas, i Jisas biring wes gen. O totgal 18, Jisas meskel. O tavlon le neme Jisas ner mundum rong ner mbelek rak Jisas. Lav bek. Monden Jisas mat meke wolwol. Ratien mla na turgen, ner mtul lukpar nge vet. Ner mbur okpar nge o vet neng me tor kpat ge vet. O meran i rom ban gor, i tol me i Jisas ni meskel. Don rokrok ban ner ban lar matur sur ner sndau don o bringring lar matur namon. Monden ner mdeng un o wasngi neng ka ner mlai Jisas ie. Ner mban won rong o kpat gi vet ka mbur gor o kpar nge vet neng. Ner mla nok den ti na tur gi Jisas mbek. O engsel i rom ban a tiar ma u ner mbit me ner rong i Jisas meskel nok. Ni mbesera me tiar rong ni ni inti God. Jisas meskel nok, ni mbana tiar o matmat. Totgal 19, i Tomas mundum tum i Jisas. Moden Jisas meskel matmat, ni mbana tiar ma u namona sala. Ni mbalbalau menir, ni mona gan menir. Namona sala tual na san i Tomas. Ni tsa wusme menir luasngi neng, ni tondom tum wusme ka ke Jisas meskel. Ni mbit u namon dona sala rong. Kak na mel me na matak na matang un na wasngi ka o matak ie. Na tondom tum wuswus ka ke Jisas meskel. O meran i levero mban gor i Jisas mbana tiar kal malama unir. Luasngi neng i Tomas tsa menir ti. Ni msop un na renge Jisas, ul nege Jisas. O meran ga namuk, o vais namuk. I Tomas namon o nondom turo nok wusme, ni mondom tum wori Jisas. Jisas mbit meni rong, nek mondom tum na sur nek mel na. Ner ka ner tiel wusme na, na spa we ambas ner. Totgal 20, Jisas mul kal meken. Moden Jisas meskel, ni bana tiar ma una tunun vuvur. Ner mel ni, ner rong tavul rong Jisas meskel. O meran 40 ka Jisas meskel, una wasngi neng Jisas smul kal kel. Ni mdau mbas o mumugu ka ni mban ma sur ni sndau. I Jisas mbit mene rong misvan misaror o ror we muna tundundun. Arbotao ner muna biringring kana botao kimi me. Ner tsamele mini, ner tiel niti i Jisas tewrekat de ner ni ban wata worok saneng lumelig. Monden o engsel i rom ban ma bit tiar mener o wasngi gak mit sati ye o mumugu gak mit ndau ti i Jisas ni svan kelma uno metwi marnengen le. Jisas tsagen ti meken den ni tndau sasalmat o wasngi ti min rasi kan erti tiani ti. Nek tondom tum ni ti su nek si tiani, nek salmat ti kan nek sivan sur ni uno wasngi ka ni svan kelma. Fight from good for love, fight from love, my life. Fight from truth, more justice. You me seeing, yeah. You me breaking down immorality. You me breaking down power for pride. Love and life with humility. You me valuing life on you, me. Fight from good for love, fight from love, more life. Fight from truth, more justice. You me seeing, yeah. You me breaking down immorality. You me breaking down power for pride. Love and life with humility. You me valuing life on you, me. Rise up, boy, get up. Take him up, put fast in the man. Rise up, warrior, get up now. Stand strong, not to love or life. Rise up, boy, get up. Take him up, put fast in the man. Rise up, warrior, get up now. Stand strong, not to love or life. Fight from good for love, fight from love, life. Fight from truth, more justice. You me seeing, yeah. You me breaking down immorality. You me breaking down power for pride. Love and life with humility. You me valuing life on you, me. Rise up, boy, get up. Take him up, put fast in the man. Rise up, warrior, get up now. Stand strong, not to love or life. Rise up, boy, get up. Take him up, put fast in the man. Rise up, warrior, get up now. Stand strong, not to love. Body no one, body no one, you suck him all about. Life, you know, one shit, don't you reckon no one leave. Rise up, boy, get up. Rise up, warrior, get up now. Body no one, body no one, you suck him all about. Life, you know, one shit, don't you reckon no one leave. Rise up, boy, get up. Rise up, warrior, get up now. Rise up, oh boy, get up. Take him up, put fast in the man. Rise up, warrior, get up now. Stand strong, not to love or life. Rise up, boy, get up. Take him up, put fast in the man. Rise up, warrior, get up now. Stand strong. Here we go. Body no one, body no one, you suck him all about. Life, you know, one shit, don't you reckon no one leave. Rise up, boy, get up. Rise up, warrior, get up now. Body no one, body no one, you suck him all about. Life, you know, one shit, don't you reckon no one leave. Rise up, boy, get up. Rise up, warrior, get up now. Rise up, oh boy, get up. Take him up, put fast in the man. Rise up, warrior, get up now. Stand strong, not to love or life. Rise up, boy, get up. Take him up, put fast in the man. Rise up, warrior, get up now. Stand strong, not to love or life. Rise up, boy, get up. Take him up, put fast in the man. Rise up, warrior, get up now. Rise up, warrior, get up. Totgal 21, o wolwol. Sur sa i Jisas mat meke wolwol? I Jisas mat sur nambegegen o sul. I Jisas nambegen bek. O wolwol neng sur gen sondom won kel sur i Jisas mat sur lande nambegegen. O bug neng ni tlatu tuwal gen den i temegen ti. I Jisas ni o vuvrong. O tundun tuwal nambegen bek, ni o neatiki sipsip nambele i temegen. Ni vanma marwa olol sur nambegegen. Wasngi neng gen mondom tum i temegen, sur slande nambegegen. I temegen ni mondom vata nambegegen. I Jisas ni mlagen marwa inti God. O vringring ka nek sorong, ni sbiring nek, sur nek sorong tavul, sur nek svanma tiag i temegen. O totgal 22, o matsal i ro. I Jisas ni boto gen, gaswa sur gen svan i tiag o matsal sur sdeng i temegen. Mkwete gen bas gen ti tiag o matsal butun o bug ti. Sur gen bas gen daw o bug ti. O bug neng gen mlanden i atam. O matsal wistik ni twan tun temegen, sur ni sla o es mun gen bas woswos. I Jisas walwala mun gen ti, sur gen si tiag o matsal wistik. Gen twan i tiag o matsal neng ti, sur gen sondom viase na matwi gen, sur gen sdeng i temegen. Gen tondom tum ti kake Jisas ni mat meke wolwol sur nambegegen. O tundun vevor ner tmurius me viase na matwor, den o mor o bu. O matsal sur svan, luasngi we ni o wistik mavis. Velvel kong ner ti tiag o matsal neng ti, sur sdeng o yaf. O sav matsal nek si tiag? Gaswa kak nek valvala o mun i temegen. Vit mini temegen nek wrong, nek meken mavis. Na tondom vata nambegek ti, sur na daw o wringring ta tris usme. Na tondom tum ti kake Jisas ni mat meke wolwol sur nambegek. Nek undom vata nambegegek ka nat daw ti. Nek ulana marwa intong. Na moros i tiag o matsal nemi Jisas. Sur vanma sa menek meken ka na smat. Varian Lod. O totgal 23, ranti God. Jisas ni twar bas gen ti o tengteng re tundun. O vono me nalenge gen ka gen tondom tum ni ti. Den ner vanma inti God. Den ner ti tiag o matsal neng ti ka twan ti meken. An inti temegen ner morwa twar o tarngi tundun. Ner ka nambala ro som ye, ner ka nambala ro som bek, ner ka ner werwere, le ner ka ner wonwen. Rat mormwarat me rat worokpa le rat totogo. Ner bas ner ban wetuwek le si temegen. O totgal 24, wot kelmala. Den i Jisas tsat el maram, tuar o voto we vet le guvurtar, na san i Nikotimas. Tuar kpong, o voto neng ban el Jisas, ni mburus ni surdon o vringring. I Jisas mbit tuar o valvalau mini mdau nangmalan mrong den. Jisas mbit mini rong. Kak tuar tundun ni moros van ma un tarnge tundun ni mi temegen, o tundun neng ni smas wot kelmala. Monden ni vovo namegen busus gen, dau gen ban ma un o tarnge o vev tia me tam kpweri. Un o metwi neng, van ma un o tarnge tundun ni mi temegen, gen wot kelmala. Ndau gen swot varo. Monden gen wot, ni marwa na turi gen me o vuvrong. Varo me ni o vuvrong ni mi temegen. Titiag o wotwot varo, o vuvrong mlamun gen o es we. Ni o es ni mi Jisas, titiag o sa ka gen tsati. Ni o es ni mi temegen, titiag ka gen titia niti. Yen ban ma marwa tundun wagarak ni mi temegen. O totgal 25, o vuvrong ban ma. Monden i Jisas ban kal, ni mdau namon tuar vatvat, mun rat le sala namon rong o vuvrong siu ma sur kimi. Monden i Jisas ban kal meken, ni mbit mun rat le sala namon rong o vuvrong siu ma sur kimi. Monden o meran 10 Jisas ban kal meken, rat le sala namon ner msagun tuar wasngi, namalar mrou den tuar o liang ni msiu ma sur ner. Ner mil tuar o sa marwa heap dingar ti meken. O heap neng meke rat le sala. O vuvrong msiu ma meker, ban bas un ner. O vuvrong msiu ma, msiu ma bas lolor. Marwa i Jisas batvat me ner. O tundun vovor ner ban ma un waswasngi vovor. Ner tsati a Jerusalem un o wasngi neng. Ratel sala ner mla o vuvrong, sur ner svalau o lenge tundun vovor. Ner mvalau un o lenge tundun vovor un o waswasngi vavages. Ratel sala ner msaror o vringring we. I temegen mdau me ner. O tundun 3000, ner mondomtum i Jisas. Lmerian neng. Lmaram kiri, o vuvrong msag lor, titiag ner mbas, ka ner ka mitia na metwi Jisas. O vuvrong neng, ni mla o vuvwe mun gen, sur sundum avi Jisas, usriag, na mon ususriag mun o tundun vavages. Totgal 26, vanvan lmerian. Monden tuar tundun ni tondomtum wusme Jisas. Ni marwa tuar tundun ni tvanvan ti lo kpong. Don kpong ni svan un o matsal togolgol wusme, don kpong ni sop. Sur tuar meran bek, sur ndau ni siel. Monden yen sondomtum i Jisas, yen svan ma marwa tuar tundun, tvanvan til matsal, un tuar meran ka lov liwo. Ni siel tavul wes na matsalan. Ni tsobus wos, titiag o matsal vasa. I Jisas mbit, na meran vet el maram. Kak tuar tundun mi tia na, ni tvan woswos lo kpong. Ni slau vuvrong, mun o tundun ka tondomtum niti. Totgal 27, tuar tundun wagarak. Tutual un gen ka gen mitiag i Jisas. Ni mban ma tuar tundun wagarak. Ni muros, ni vitia na lengi temegen. Ni malaklak mavis, sur i temegen mundom vata na begen. Mla mini tuar es wagarak. Ni muros me, ni mdau tuar sa, ka sur i God. Sur ndau i God srong vasa sur, ni tondomtum i temegen ti. Ni tlale ro tundun, le o rokpa ne me tuar tundun, le tvatur ti, le nek tvatur ler, nek tbelbear ler, momogo ler o vringring masmas wor, le tuar o god vages, o vuvrong mla lalvin mini, sur sakra o meti vasa, sur o mbu, sur ni sndau o vringring we. Totgal 28, ner ka ner titiag i Jisas ti. Ner ka ner titiag i Jisas ti, o marat ni stiam namon o rokpa, o rokpa ni stiam namon o marat, nengen o vatvat ne mi temegen ni tvat na gen meti. O marat, le o rokpa namon, rut birbiring i ruti, sur rusag, rut biring namuru o dundom ti vial kpong. Rut vatna ranto ruti, sur sundom ap na lengi temegen. O tundun ka ner ti tiag i Jisas ti, ner sundom ap i temegen, ner tatar ti, ner twanwan ti un o meti wi we. Totgal 29. Tiam o tundun ka nit ndau wasa menek ti. Jisas boto ratel sala na mon, ner smas tiam o tundun unwun lu. I gen smoros e rasi ka ner ndau ti, wasa mun gen. I Jisas mususriak un o ususriak, sur tuar tundun ka ni tsati matsal. Jisas mususriak un tuar ususriak, sur tuar tundun ni twanwan ti l matsal. Rat wutun o belbel, ner manman, ner mbus ni. Ner msakra ni, ni matmat el matsal. Tuar tundun un tuar wasngi ni banma, ban wo ni el melnge matsal. Yatneng msowol ni, mi vis wor na mono matak. Mtul ni meke na balan o dongki. Mlani ban tul ni un tuar kuvur, sur ner sel gor ni. Ni mwol o tundun, sur ni sel gor ni. Deng o tundun neng ka ni srong we. Jisas moros rong gen sbiring o tundun, ka namor o murmuros ye. Le o tundun wutun o waswasngi, le o bono. Totgal 30. Jisas na lalven ye. Gen ranin ti i temegen, gen sakara o viringring vet lemaramne sur gen svan i tiag i Jisas. O tundun neme Jisas ner tatar ler un o viringring masmas wor vet lemaramne. Gen matwut ler nir, le tiaptu ler menir. I temegen na lalven marmar den o viringring vet lemaramne. O tundun ka ner tundum tum i Jisas ti ner smas landen o viringring. At le ner ti un o matwi o viringring vet lemaramne. I temegen na lalven ye, sur ni sel gor gen den o viringring vasa vet lemaramne. Velkbong gen smas vurus ni. O totgal 31. Votot vata o vuvasa. Tuar kbong, tuar tundun, o vuvasa msa lon. O wetka ka ner mlei ni me tatris wus me sur rot waraga ni. Sur o vuvasa neng tsati lolon neng, ner marmar mamavis. I Jisas balau marmar mun o vuvasa neng rong. Ner smas vanden o tundun neng. O vuvasa neng ner mrong na lengi Jisas, ner mbanden. O tundun neng tebreket ni mban ni mbitiar un rajen rong. Ban mbitiar mun rajen rong o sake Jisas mdau mini. I Jisas votot vata o vuvasa marneng un o tundun vuvur nok. O vuvasa ges neng, ner smas sunduma wor i temegen. Nek tuar o tundun ka nek tundum tum i temegen ti, o viringring vasa neng dau nek ti. Nek sundum rong i nek, nek nem i temegen. O vuvasa bek na tonon bek lolong. Nek stonden o vuvasa neng, ti nek vurus i temegen. Temegen na lalven ye, sur ni siriama na lalven, o vuvasa ges neng ner svan tege. Vurus ndon ka ner tundum tum i Jisas ti, vatar tuwe menek, ka nek tundum tum i Jisas ti, na lalven ni siel wus gor nek. O viringring vet lemaram net velek rea wuswus nek. Totgal 32. O vuvasa. O vuvasa, velkbong nit mbakai gen ti, ranin ti kot. Velkbong nit wes gor gen ti, sur el gor gen si tiag i temegen. O vuvasa, velkbong nit mbakai gen ti, ranin ti kot. Me ndon o viringring vet lemaram. O som, o ndagi, me o viringring. Me o meti vasa, me o rokwa. Ni murus ndau gen sur gen sundum tum o viringring, o metwi neng sndau gen sur gen srong we velkbong. O mwergal vet lemaram ni o tundun utun galgal. Ni murus gal gen sur, ndau sur gen steberis den i temegen. Vurus i temegen sur ni sbiring nek. Swes nek den o viringring neng. Ndom tum velkbong wor i temegen, nek i tiani. O totgal sangvul ndang me i tol. Kak gen ndau o mbu, kak gen ndau o mbu, o sas ndau gen. I Jisas mbit o usus rea ne. O tuar o lumgeap, ni msakara ne geap ri taman, ni mbanun tuar wasngi ka reas. Un o wasngi neng, ni mndau o viringring tiar ka tatris usmi. Ni mgean bas o som na bili taman. Ni tsati o mar mdau ni. O gengean bek de ni. Na balan o som bek ni tsiati. Ni mil tetabul rong ni mndau o viringring tatris usmi lenegi temegen. Me i taman, ni mtebreket ni mbankel gavri taman. Ni mamros mavi sur o metvi ka ni mndau. Kanir tatris usme i taman ni tiam wor ni, ni mundum vata nambegin ka ni mdau meni. I taman mlakel melani me o temtem namon mundum vata nambegin. Kak gen ndau o metvi vasa, gen smas vavaul. Gen slavata o mbu gesneng, svan kere tuleg. Gen sundum vata nambegi gen, sur i temegen, sundum vata nambegi gen. Marwa i mam neng o ususrea nambegin, ni mundum vata nambegi ntun. Totgal 34, songman. Gasvaen o sengseng smdao nek nek inti God. Ner satar mo ti ner smaso ndomtum i temegen. Sur ni wor ni sndao o viringring kap togolgol velkwong. Un nemetwi i God. I temegen ni sndao wes tuar tundun kap seng ni swekel. I temegen ni tiamgen ni wor ni telgor gen ti. Ndao mun gen ti kai Jisas sa mun gen ti. Sur o tamat sa mun gen un o wasngi kai gen tseng ti ie. Ni tatris usme sur gen svanel rat marmarat le rat okrokpa kanir ndao o viringring ti vet le maram ne sur svais o tundun. Totgal 35, gasva matmat svanma. Nemetwi o tundun wuvur gasva sur stivig o tundun. Tuarkwong gen smat la gasvaen sur o matmat svanma. O vatvat na neme i temegen i tsatun o bwok namon gasva sur gen smat. Na tangnen svankal meken sa me i temegen. O tundun neme Jisas ner smamros ni ner trong wasa mamavisler. Gen tmat wut ler matmat. I temegen ni vtiam mavisgen ni tbiring gen ti. Bas den o mbu ti o viringring kagen daotel maram o ulsip bek. O tundun kaner tondom tum wusme ner tla wusme o wewe neme i temegen. O bwok neme i temegen ni mbit rong. O tundun svanun o wasngi neng ka o ulsip bek. Nek svanun o wasngi neng ka nek a smat. Totgal 36, na turgi Jisas. Turgi gen tutuwal na mor mumugu ie. Na mete gen wutun gen selel. Na ndelnge gen wutun rong o viringring. Na vele gen wutun valvalau me gengan. Na turgi gen tutuwal ner ndao mumugu ti vutuweg. Tak na turgi gen miseng le o matak. Na turgi gen ni srong wasa. Temegen meken bit rong. Ner kaner tondom tum ti ner marwa o turgi tuwal wor, ner tvarti rong o guvur tar. Temegen ni vli wogor na turgi gen. Temegen meken ni smbiring wes gen sur wutun gen svoto. Tutuwa biring o tundun wutun voto. Tun la tundun mal guvur ti biring o tundun. Ako tundun kani tondom tum i temegen ti ni tnda wusme namon mumugu. O turgi guvur tar ni srong wasa. Tundun kaner tondom tum temegen ti ner wok wutuwek sur slakal na si temegen. Totgal 37, o vuvu vet guvur tar. Ner kaner tondom tum temegen ti ner svan vutuwe velkwong sur slakal na si temegen. Sur ner svan vutuwe ma ner svatna na lengi temegen. Ner satar mun temegen, ner slakal na san me o eas. Ner sla o viringring we sur slakal na si temegen. I Jisas mbit mun namon rat lsala ner sondom won namon o matmat. Velkwong nek sel ner kaner tondom tum i temegen ti ner twan vutuwe ti, ner tgengan ti, ner tunun vutuwe ti. O bred neng kaner tgan ti sur ner sondom won na turgi i Jisas. Un o wasngi neng kani ka mat meke wolwol. Kaner tunun vutuwe ti, ner tondom won na ndaren ti mrou meke wolwol sur slanden o mbegi tundun. Gen van vutuwe velkwong. Sur sondom won namon matmat sur sndeng kani svan kelma. O totgal 38, i Jisas van kelma. Tuarkwong i Jisas svan kelma meke bolo marwan i kambit. Un namon rat lsala ni svanma un tuarkwong ka o tundun trong tavul usme. Ner kaner tondom tum i temegen ti ner matnok ner svanma sur ner svanel ni. Ner kaner vesmele ner mala ner svan vutuwe me ner. Ner mbas ner svanel i Jisas meke mbolo. Ner sa wetuwea mini megen. Ner kan er tondom tum wusme ner sa mo keretuleg. Ner sla o veveg nemi temegen. Gen trong tavul wusme un sab merian i temegen svan kelma. En salsal mat sur gen svan el ni. Nek salmat nok sur nek svan el i Jisas kan i svan kelma kuri. Totgal 39. O wugi raga. Don o kpote raga ner tla wugi ti vuvur. Gen svan tiag i Jisas, na lalvi temegen, sa ti lelegen. Sur gen slawes o wugi raga vuvur. O buk rong bit mun gen rong. O wugi raga nemi temegen ni rong. Temtam, malaklak, tamat, dom bomra, ien malaklak den o tuntundun, ien vesra met vi we, lasur na mong dondom, na long tkotler. Jisas bit rong, na o kpote raga, kimi o karkar ngi, kak nek sa mana ti, na sa manek. Nek sla wugi raga vuvur. O kar ngi kam mat nok ner tla woswos o wugi. Ner star sov ner, ner stuwea ner. I Jisas moros rong na mon ratel sul, ner smasla o wugi raga vuvur. Sur nengen i slakal na si temegen, sur sbiring o tundun vages. Totgal 40, saror o ror we. Jisas bit mun na mon ratel sala rong. Ner svan sur ner svitetiar ni mun ratel sul. O tundun kan i tondom tum i Jisas ti, i Jisas sbiring ni den nambegen. O veveg neng ka ulsip bek, nek sbiring don tundun sur ner srong tavul o ror weneng. O vuv rong nemi temegen sbiring nek, sur svitetiar o ror weneng. Un don tundun. Un o metwi neng, o tundun vuvur ner svanma sur ner srong o ror weneng, sur slakal na si temegen me Jisas. Boy, you start falling, bro, you go where? Sister, from wanem you look down on you are. You got value, more purpose, long life. True Lord Jesus, no more. Hemi life, hemi hope, hemi freedom, yumi go long. Yumi lego ol samting nogud we oli spolem yumi. Boy, you start falling, bro, you go where? Since you from wanem you look down on you are. You got value, more purpose, long life. True Lord Jesus, no more. Hemi life, hemi hope, hemi freedom, yumi go long hem. Yumi lego ol samting nogud we oli spolem yumi. Hemi life, hemi hope, hemi freedom, yumi go long hem. Yumi lego ol samting nogud we oli spolem yumi. Jesus i life, Jesus i hope, Jesus i freedom, yumi go long hem. Yumi lego ol samting nogud we oli spolem yumi. Jesus i life, Jesus i hope, Jesus i freedom, yumi go long hem. Yumi lego ol samting nogud we oli spolem yumi. Oli spolem yumi. Ol boe, yu stap go wea? Sista, from wanem yu luk daon long yu wan? Yu gat valiu, yu gat wan purpose long laef blong yu. Purpose ya hemi faon tru long Jisas nomo. Yu wantem save tru laef, yu wantem save tru lav. Boe, gel, yu kam long Jisas. Ples ya nao bae yu save faenem tru laef, tru lav. Yu save faenem wan purpose long laef blong yu. Hemi faon tru long Jisas nomo.